Ó Bormaiyá Lutaiya, Bormaiyá Lutaiya. Ibá hon, mor beçaré dhaki dibá hon. Chairman baba na. Assalamu alaikum. Ki baba? Mor muke ella dedi, sirikka gori sai gori. Asole hoite tomar Bormaiyá ókkol asole eto cúndor na. Añí zodi Bormaiyá ókkol de ekkan de ar chairman banai diti, taile tomar egun na añí sói boi yara raiktam. Ói baba, thík hoiyós. Tor Bangali beçigin beçi na, añárar Bormaiyá maifa buli hoó de, hoto cúndor, hé? Ar tor beçigin agamotha gura sigin. Ekkiyar amole torare Bangali hotá kin beça zaito de, añára decór moidde zaiyare, eçe zaiyare to fala zaito goi. Eçe tuáñre biye gori loi asto de mama. Tuáñr dóilla ei fua faile buijjó na, añí gonda, añí gonda biye gori gori ar raiktam de háli. Onkol. Ore, bou sas hoitam de. Ói, edda thík hoiyós. Tora Bangali maifar nam naki añárar córil, añárar córil óilde ekbar zati córil. Tora Bangali maifar córil óilde fuaggua dor forde córil fura gura beçai zagói. Mor biyar 15 bosór for, mor ma beçar uggúa loiyé. Mui yó sinta goijjí, mor beça mori gele goi, mui yó beçar uggúa loi felaiyum to. Accá, tor to fua ta holo? Há, fua ta ar biye thaillam hore, motamoti 11 zon. 11 zon? Ó. Ei gun hore? Are ei hókumor moidde noi zon hári felaiyé de, ói mor faimanire hátot dóri, ar uggúa. Hoito saile de sai uggúa onora top follower. Tó onora asé ziín niki Ruáingga loiyaré bídiyo banon, banon yían de asé, añára kissú hoi no faijjum, onora Bangladecór laicén loiyaré de asé bídiyo banon de, tobe de asé kissú asé rikuwest uçí aiyé de bídiyottú. Añára thík asé, onora one hoiyón de ki egaruwa fua feçor mazé areggúa asé. Ehón onora sinta goró, uggúa Ruáingga maiyafua zudi híduggún fuain biya dói tákile, añára de asé 2017 salor mazé de asé Bormattú Bangladecór mazé aiccí. Aijja de asé só bosór. Ek bosóror mazé zudi uggúa maiyafuaye zudi uggúa uggúa fua biya dói tákile, maiyafuain dóro tin lak. Endilla sát bosór tin lak maiyafuain de. 21 lak de asé, total isaf onora só. 21 lak de asé, total isaf ummá de. Ehón ze bídiyo ókkol bana, onorar bídiyo ókkol no banaito hoidde no. Onora ze kissú kissú añárar hóraf kissú de asé, maincóre cóu goron de yían de asé, añáralla luksan no né. Añára de asé, Bangladecór mazé así de, onorar sára loiyaré. Óito ba añárar bútore hóraf kissú soler. Onorattú yían dehár bicóy no, onora yían de asé, ere sórkar diyé ze Bangladecóttu añára de asé ki goríbolla, rukíbolla. Onora ziín niki social media mazé asó, onora óito ba añára Ruáingga lla de asé, boóut has ókkol, boóut ziín niki kempor mazé situwecon ókkol soler, maincé háito no fadde kempor mazé manúic bicí asé. Onora híin loi tó honodin bídiyo no bano. Ere kempor mazé háito no fadde manúic biccác goríba na, onora kempor mazé háito no fadde manúic 100 parsentor mazé asé, 30 parsen foijjonto ottór báttin, ottór mazé háito no fadde, salon diyaré de asé, bákkai no fadde de asé, manúic beca beci asé. Onora bídiyo híin loi bano na uggúa. Onorar bídiyo iín or mazé zudi views zudi ek million aiyé dói tákile híin or mazé 10 million views aibó. Ruáingga lla de asé kúbi faida óibo. Onora boóut bídiyo ókkol banaiyón, ziín niki añárar emotional situation soler, emotional bídiyo de asé, onora de uggúa de no banon. Ziín niki añárar community r bútore hóraf kissú asé, onora híin de asé, thani loiyaré de asé, bídiyo ókkol social media mazé post goron. Yían de asé maincé dekér, kintu añára bála húdun gorí de híin de asé, honíkkoré tó no dehón onora, ar onora ettú bicí buzí sinti saiyaré bídiyo gin create goillé bicí bála óibo. Yían de asé onora añí order gorí de no, onora zeto laicén háçaiyaré bídiyo ókkol goron, tobe de asé ekkán rikuwest gorí de onorare. Onora zudi faron, ere kempor mazé háito no fadde wá, héndikka kissú de asé bídiyo bano. Óito ba kissú kissú maincóttu inkom asé, ar kissú maincóttu de inkom nái, ítara tó salon diyaré bátor de hái no farer. Ere der no der de no, ziín niki international ottu der, Bangladecóttu saáijjo gorer, híinottu aziya, híin loiyaré kissú maincóttu kula, ar kissú maincóttu no kular de manúic bicí asé. Óito ba onora hínti de asé kissú thani loiyaré bídiyo ókkol bano. Ar ziín niki hóraf kissú soler kempor mazé, no soler hoidde no soler, hóraf híin de asé onora thani loiyaré de asé bídiyo ókkol social media mazé post goron. Onora húdun celebrity, húdun de asé top Facebooker. Onora zudi héndikka bídiyo ókkol banaile duniyar mazé añárattu, duniyar mazé añárattu zobinor uore táa foribó né? Añára beggúnor sukór sáta boni zari goi de no ni. Please, onora de asé, ziín niki añárar bútore komzuri kissú soler, weakness kissú soler, añára ze mojburot así, hé mojburot de asé kissú bídiyo create goron. Añára de asé, onora zidún niki Ruáingga community asé, onorare beggúnore, añára beggúnore onorare support gorí zaiyum. Iyá yó support gorát asé, sámettu yó support gorá zaiyum. Please, añára de asé, añí order gorí de no, cúde matro añár uggúa oner súñço báiyor torfóttu de asé ekkán rikuwest foóñsai de. One óito ba añár bídiyo gin saiyaré ettótuk seriously no loiban. Ar de asé, añí de asé onorar bídiyo saiyaré kúbi de asé mani nervous mikká ói giyé goi, bicí de asé sadness mikká ói giyé goi, bicí ocánti goli giyé goi. Demand ói giyé goi, Dhaka cóorór becir bák fuaye aijkal sókal bela nasta no háito. Itará óni yaba háiye. Yaba háiye, añár kiyó baron dorhar no niya. Ora mal besto ódde na. Torá ere rakí de añár to hoto mikká to hoto sal asé zano ni. Ere añáre bibinno zone hoódde. Añára nasta no háiyore yaba tani de niki, añí to zibonot yaba no deki, sóke horima yaba hodin zibonot made no deki, añí to Ruáingga ódde. Fottí eggúa Ruáingga de asé yaba tani de, binna nasta gori bacá made. Kúbi hosto lage oner hotá gán loiyore. Duniyar made erim mane ki, eggúa manúic de asé, ar zone sára loile de asé, endilla hotá ókkol fúna fore de niki. Háire duniyai. Moille cánti faiyum falla, duniyar made to hono cánti no faiyum. Ar bái, en dua goriba, ar de asé, onorattú zodi video gín bála lagile de asé eggúa share diban, kúbi emotional meki gori de asé video bana giyé. Toi añár boin ziba niki Taraban asé, onore ekkán request, añí order gori diyum na, please, one zin niki añára ere camp or made hái dai no fare de manúic ókkol asé, one hín loiyore eggúa dua video create goron na, please. Fura Bangladece dekók, añára hostot así de hé nam. Añára hondilla gori zindigi hárai de hé nam. Please, onor ekkán monottú request gorá giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.